መጽሐፈ ነገሥት ቀዳማዊ ምዕራፍ 11። ወሰሎሞንሰ መፍቀሬ አንስት ውእቱ ወነሥአ አንስተ ነኪር ሕዝብ ወለተ ፈርዖንሂ ወሞአባውያት ወአሞናውያትሂ ወእምሶርያ ወእምሲዶና ወእምኤዶምያስ ወእምኬጤዎን ወእምአሞሬዎን። ወእምውስተ አሕዛብ ዘይቤሎሙ እግዚአብሔር ለደቂቀ እስራኤል ኢትባኡ ኀቤሆሙ ወእሙንቱሂ ኢይባኡ ኀቤክሙ ከመ ኢይሚጡ ልበክሙ ወኢያትልውክሙ ድኅረ አማልክቲሆሙ ወኪያሆሙ ተለወ ሰሎሞን ወአፍቀሮሙ። ወ700 አንስቲያሁ ወ300 ዕቁባቲሁ። ወእምዝ አመ መዋዕለ ልህቀ ሰሎሞን ኢኮነ ልቡ ምስለ እግዚአብሔር አምላኩ ከመ ልበ ዳዊት አቡሁ። ወሜጣሁ ልቦ አንስቲያሁ እለ አውሰቦን እምነኪር ወአትለዋሁ ኀበ አማልክቲሆን። ወሐነጸ ሰሎሞን ቤተ ኮሞስ አምላከ ሞአብ ወለሞሎክ ርኵሶሙ ለደቂቀ አሞን ወለአስጠራጢስ ርኵሶሙ ለሲዶና። ወከመዝ ገብረ ሰሎሞን ለአንስቲያሁ ኵሎን እለ እምነኪር አውሰበ ሶበ ሦዐ ወዐጠነ ለአማልክቲሆን። ወገብረ ሰሎሞን እኩየ ቅድመ እግዚአብሔር ወኢተለዎ ለእግዚአብሔር ከመ ዳዊት አቡሁ። ወተምዐ እግዚአብሔር መዓተ ላዕለ ሰሎሞን እስመ ሜጠ ልቦ እምእግዚአብሔር አምላከ እስራኤል ወአስተርአዮ ካዕበ። ወአዘዘ በእንተ ዝ ነገር ከመ ለዝሉፉ ኢይሑር ኀበ አማልክተ ባዕድ ወከመ ይዕቀብ ወይግበር ኵሎ ዘአዘዞ እግዚአብሔር። ወኢኮነ ልቡ ፍጹመ ምስለ እግዚአብሔር ከመ ልበ ዳዊት አቡሁ በውእቱ መዋዕል። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለሰሎሞን እስመ ዘንተ ገበርከ ወኢዐቀብከ ትእዛዝየ ወሕግየ ዘአዘዝኩ ነጺረ እኔጽራ ለመንግሥትከ እምእዴከ ወእሁቦ ለገብርከ። ወባሕቱ በመዋዕሊከሰ ኢይገብሮ ለዝንቱ በእንተ ዳዊት አቡከ አላ እምነ እዴሁ ለወልድከ እነሥእ። ወአኮ ኵሎ ዘእነሥእ አላ አሐተ በትረ እሁቦ ለወልድከ በእንተ ዳዊት ገብርየ ወበእንተ ኢየሩሳሌም ሀገርየ እንተ ኀረይክዋ። ወአቀመ እግዚአብሔር ላዕለ ሰሎሞን አዴርሃ ሰይጣነ ኤዶማዌ ወኤስሮምሃ ወልደ ኤልያዳሄ ዘእምነ ረማቴር ወአድርአዛር ንጉሠ ሲባ እግዚኡ። ወተጋብኡ ምስሌሁ ዕደው ወውእቱ መልአከ ማዕሌት ወአስተጋብአ ለደማስቆ። ወኮነ ሰይጣነ ላዕለ እስራኤል በኵሉ መዋዕለ ሰሎሞን። ወአዴርሂ ኤዶማዊ ዘእምዘመደ መንግሥት ዘኤዶምያስ ውእቱ። ወአመ ሠረዎሙ ዳዊት ለኤዶም አመ ሖረ ኢዮአብ መልአከ ኀይሉ ለዳዊት ከመ ይቅብሮሙ ለቅቱላን ቀተለ ኵሎ ተባዕቶሙ ለኤዶምያስ። እስመ 6 አውራኀ ነበረ ህየ ኢዮአብ ወኵሉ እስራኤል ምስሌሁ ውስተ ኤዶምያስ እስከ ሠረወ ኵሎ ተባዕቶሙ ለኤዶምያስ። ወአምሰጠ ውእቱ አዴር ወኵሉ ደቂቀ አቡሁ ምስሌሁ ሰብአ ኤዶምያስ ወቦኡ ውስተ ግብጽ። ወአዴርሰ ሕፃን ንኡስ ውእቱ። ወተንሥኡ ዕደው እምነ ኤዶምያስ ሀገር ወሖሩ ውስተ ፋራን ወነሥእዎ ዕደው ለአዴር ምስሌሆሙ ወሖሩ ኀበ ፈርዖን ንጉሠ ግብጽ። ወቦአ አዴር ኀበ ፈርዖን ወወሀቦ ቤተ ወአዘዘ ሎቱ ሲሳዮ። ወረከበ አዴር ሞገሰ በቅድመ ፈርዖን ፈድፋደ ወወሀቦ ብእሲተ እኅታ ለብእሲቱ እንተ ትንእሳ ለቴቄምናስ። ወወለደት ሎቱ ለአዴር እኅታ ለቴቄምናስ ጌንቤትሃ ወልደ። ወሐፀነቶ ቴቄምናስ ምስለ ደቂቀ ፈርዖን ወነበረ ምስለ ደቂቀ ፈርዖን። ወሰምዐ አዴር ከመ ሰከበ ዳዊት ምስለ አበዊሁ ወከመ ሞተ ኢዮአብኒ መልአከ ኀይሉ ወይቤሎ አዴር ለፈርዖን ፈንወኒ እእቱ ብሔርየ። ወይቤሎ ፈርዖን ምንተ አኅጣእኩከ እምአመ ሀለውከ ምስሌየ ከመ ትፍቅድ ትሑር እምብሔርየ ወትእቱ ብሔረከ። ወይቤሎ አዴር አልቦ ዳእሙ ፈንወኒ ወፈነዎ ወአተወ አዴር ብሔሮ። ወዛቲ ይእቲ እኪት እንተ ገብረ አዴር ተዐገሎሙ ለእስራኤል ወነግሠ ላዕለ ምድረ ኤዶም። ወኢዮርብዓም ወልደ ናባጥ ኤፍራታዊ ዘእምሶርያ ወስመ እሙ ሳሩሃ ብእሲት መበለት ገብረ ሰሎሞን። ወዝንቱ ግብር ዘገብረ አንሥአ እዴሁ ላዕለ ሰሎሞን። ወሰሎሞንሰ ንጉሥ ሐነጸ ጸናፌ ጥቅመ ወፈጸመ ቅጽረ ሀገረ ዳዊት አቡሁ። ወኢዮርብዓምሰ ብእሲ ጽኑዕ ውእቱ ወኀያል ወርእዮ ሰሎሞን ለውእቱ ወልድ ከመ ብእሲ ጽኑዕ ውእቱ ውስተ ግብር ሤሞ ላዕለ አርሶስ ዘቤተ ዮሴፍ። ወእምዝ ሶበ ወፅአ ኢዮርብዓም ኢየሩሳሌም በእማንቱ መዋዕል ረከቦ አኪያ ሴሎናዊ ነቢይ በውስተ ፍኖት ወአግኀሦ እምፍኖት ወአኪያሰ ይለብስ ልብሰ ሐዲሰ ወክልኤሆሙ ውስተ ሐቅል ሀለዉ። ወነሥአ አኪያ ልብሰ ሐዲሰ ዘላዕሌሁ ወሠጠጦ 12 ሥጠተ። ወይቤሎ ኢዮርብዓም ንሣእ ለከ 10 ሥጠተ እስመ ከመዝ ይቤ እግዚአብሔር አምላከ እስራኤል ናሁ አነ እኔጽራ ለመንግሥትከ እምእደ ሰሎሞን ወእሁበከ 10 አብትረ። ወሎቱሰ እሁቦ ክልኤተ በትረ ይኩኖ በእንተ ዳዊት ገብርየ ወበእንተ ኢየሩሳሌም ሀገርየ እንተ ኀረይኩ ኪያሃ እምኵሉ በሐውርተ እስራኤል። እስመ ኀደገኒ ወሰገደ ለአስጠራጢስ ርኵሶሙ ለሲዶና ወለኮሞስ አምላከ ሞዓብ ወለሞሎክ አምላኮሙ ለደቂቀ አሞን ኀስረ ወኢሖረ በፍናውየ ከመ ይግበር ጽድቀ በቅድሜየ ከመ ዳዊት አቡሁ። ወኢይነሥእ ኵሎ መንግሥተ እምኔሁ እስመ ግዘተ እትዋገዞ በኵሉ መዋዕለ ሕይወቱ። ወእነሥእ እምወልዱ መንግሥተ ወእሁበከ ለከ 10 አብትረ። ወእሁቦ ለወልዱ ክልኤተ አብትረ ከመ ይኩን ማኅቶተ ለዳዊት ገብርየ ቅድሜየ በኵሉ መዋዕል በኢየሩሳሌም ሀገር እንተ ኀረይኩ ከመ እሢም ስምየ ህየ ውስቴታ። ወኪያከ አነሥእ ወአነግሥ ላዕለ ዘትፈቱ ነፍስከ ወአንተ ትከውን ንጉሠ ላዕለ እስራኤል። ወለእመ ዐቀብከ ኵሎ ዘአዘዝኩከ ወሖርከ በፍኖትየ ወገበርከ ጽድቀ በቅድሜየ ከመ ትዕቀብ ሕግየ ወትእዛዝየ በከመ ገብረ ዳዊት ገብርየ እሄሉ ምስሌከ ወአሐንጽ ለከ ቤተ ምእመነ በከመ ሐነጽኩ ለዳዊት ወለከ እሁበከ እስራኤልሃ። ወበእንተዝ አሐምሞ ለዘርአ ቤተ ዳዊት ባሕቱ አኮ በኵሉ መዋዕል። ወፈቀደ ሰሎሞን ይቅትሎ ለኢዮርብዓም ወሖረ ወተኀጥአ ብሔረ ግብጽ ኀበ ሱስቀም ንጉሠ ግብጽ ወነበረ ውስተ ግብጽ እስከ ይመውት ሰሎሞን። ወኵሉ ነገሩ ለሰሎሞን ወኵሉ ዘገብረ ወኵሉ ጥበቡ ወዘሂ ተርፈ ናሁ ዝንቱ ውእቱ ጽሑፍ ውስተ መጽሐፈ ነገረ መዋዕሊሁ። ወመዋዕሊሁ ዘነግሠ ሰሎሞን በኢየሩሳሌም ላዕለ እስራኤል 40 ዓመት። ወሰከበ ሰሎሞን ምስለ አበዊሁ ወቀበርዎ ውስተ ሀገረ ዳዊት አቡሁ ወነግሠ